ᱩᱱᱤ ᱨᱮᱱ ᱡᱩᱨᱤ ᱯᱟᱹᱨᱤ ᱜᱮ ᱚᱸᱰᱮ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱵᱩᱨᱩ ᱞᱮᱫᱟᱭ᱾ ᱟᱨ ᱚᱸᱰᱮ ᱢᱮᱨᱚᱢ ᱠᱚ ᱢᱟᱜ ᱠᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ, ᱤᱱᱟᱹ ᱠᱟᱛᱮ ᱠᱚ ᱢᱟᱱᱮ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱵᱩᱨᱩ ᱦᱩᱭᱱᱟ᱾ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱚᱱᱟ ᱛᱟᱞᱟ ᱨᱮ ᱢᱚᱬᱮ ᱴᱤ ᱪᱷᱮ ᱴᱤ ᱦᱚᱲ ᱨᱮᱠᱚ ᱠᱮᱥ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱞᱟᱡᱟᱣ ᱨᱮᱱᱟᱜ, ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱯᱟᱲᱟᱣ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱢᱮᱨᱚᱢ ᱦᱚᱸ ᱵᱚᱱ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱠᱚᱣᱟ, ᱥᱤᱢ ᱦᱚᱸ ᱵᱚᱱ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱠᱚᱣᱟ, ᱥᱩᱠᱨᱤ ᱦᱚᱸ ᱵᱚᱱ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱟᱵᱚ ᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟ ᱵᱚᱱ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱤ ᱵᱟᱝ, ᱟᱯᱮ ᱫᱚ ᱱᱤᱝᱠᱟ ᱫᱚ ᱟᱞᱚᱯᱮ ᱯᱩᱡᱟᱹᱭᱟ, ᱟᱞᱮ ᱡᱮ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱯᱩᱡᱟᱹ ᱯᱚᱫᱽᱫᱷᱚᱛᱤ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱥᱮ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱯᱩᱡᱟᱹ ᱯᱚᱫᱽᱫᱷᱚᱛᱤ ᱛᱟᱵᱚᱱ᱾ ᱨᱟᱡᱽᱱᱤᱛᱤᱠ ᱫᱚ ᱟᱭᱢᱟ ᱯᱟᱨᱴᱤ ᱯᱚᱞᱤᱴᱤᱠᱥ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱦᱤᱱᱫᱩᱥᱛᱟᱱ ᱨᱮ ᱯᱚᱞᱤᱴᱤᱠᱟᱞ ᱯᱟᱨᱴᱤ᱾ ᱟᱫᱚ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱮᱠᱡᱩᱴ ᱵᱚᱱ ᱫᱚᱦᱚᱭᱟ, ᱪᱟᱦᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱯᱟᱨᱴᱤ ᱨᱮᱜᱮ ᱵᱚᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱ, ᱟᱜᱟᱨ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱨᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱟᱜᱟᱨ ᱮᱴᱟᱜ ᱡᱟᱹᱛᱩ ᱟᱜᱟᱨ ᱟᱵᱚ ᱩᱯᱚᱨ ᱠᱚ ᱚᱛᱤᱠᱨᱚᱢᱚᱬ ᱠᱚ ᱤᱭᱟᱹᱭ ᱠᱷᱟᱱ, ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱷᱟᱱ, ᱩᱱᱠᱩ ᱢᱩᱸᱦ ᱛᱳᱲ ᱡᱚᱵᱟᱵ ᱵᱚᱱ ᱮᱢᱟ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱚᱝᱠᱚᱞᱯ ᱦᱟᱛᱟᱣ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱡᱟᱹᱨᱩᱲ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱤᱛ ᱫᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱜᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱛᱷᱟᱱ ᱨᱮᱜᱮ ᱡᱮ ᱦᱩᱭ ᱞᱮᱱᱟ, ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱵᱩᱨᱩ ᱦᱩᱭ ᱞᱮᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱟᱵᱚᱨᱮᱱ ᱢᱩᱠᱷᱭᱚᱢᱚᱱᱛᱨᱤ, ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱟᱡᱽ ᱨᱮᱱ ᱢᱩᱠᱷᱭᱚᱢᱚᱱᱛᱨᱤ ᱜᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱞᱮᱱᱟᱭ, ᱩᱱᱤ ᱨᱮᱱ ᱚᱲᱟᱜ ᱦᱚᱲ, ᱩᱱᱤ ᱨᱮᱱ ᱡᱩᱨᱤ ᱯᱟᱹᱨᱤ ᱜᱮ ᱚᱸᱰᱮ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱵᱩᱨᱩ ᱞᱮᱫᱟᱭ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱠᱚᱭ ᱟᱸᱜᱚᱪ ᱞᱮᱫᱟᱭ, ᱤᱱᱟᱹ ᱠᱟᱛᱮ ᱦᱮᱡ ᱠᱟᱛᱮ ᱩᱱᱤ ᱡᱚᱵ ᱦᱟᱸᱰᱮ ᱡᱮᱞ ᱠᱷᱚᱱ ᱩᱰᱩᱠ ᱮᱱᱟ, ᱤᱱᱟᱹ ᱠᱟᱛᱮ ᱦᱮᱡ ᱮᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱵᱩᱨᱩ ᱦᱩᱭᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱚᱸᱰᱮ ᱢᱮᱨᱚᱢ ᱠᱚ ᱢᱟᱜ ᱠᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ, ᱤᱱᱟᱹ ᱠᱟᱛᱮ ᱠᱚ ᱢᱟᱱᱮ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱵᱩᱨᱩ ᱦᱩᱭᱱᱟ᱾ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱚᱱᱟ ᱛᱟᱞᱟ ᱨᱮ ᱪᱮᱫ ᱠᱚ ᱢᱮᱱ ᱠᱮᱫᱟ? ᱱᱚᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱ ᱢᱮᱨᱚᱢ ᱫᱚᱠᱚ ᱟᱹᱛᱠᱤᱨ ᱠᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ ᱠᱚ, ᱚᱱᱟ ᱯᱟᱸᱪ, ᱢᱚᱬᱮ ᱴᱤ ᱪᱷᱮ ᱴᱤ ᱦᱚᱲ ᱨᱮᱠᱚ ᱠᱮᱥ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱟᱨ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱞᱟᱡᱟᱣ ᱨᱮᱱᱟᱜ, ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱯᱟᱲᱟᱣ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱵᱚ ᱪᱟᱦᱮ ᱥᱚᱦᱨᱟᱭ ᱦᱳ, ᱪᱟᱦᱮ ᱵᱟᱦᱟ ᱦᱳ, ᱪᱟᱦᱮ ᱟᱨ ᱮᱢᱟᱱ ᱯᱩᱡᱟᱹ ᱯᱟᱴ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ, ᱟᱵᱚ ᱵᱟᱹᱞᱤ ᱯᱨᱚᱛᱷᱟ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ, ᱮᱱᱟᱝ ᱩᱱᱤ ᱜᱮ ᱨᱚᱲ ᱞᱮᱫ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱢᱮᱨᱚᱢ ᱦᱚᱸ ᱵᱚᱱ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱠᱚᱣᱟ, ᱥᱤᱢ ᱦᱚᱸ ᱵᱚᱱ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱠᱚᱣᱟ, ᱥᱩᱠᱨᱤ ᱦᱚᱸ ᱵᱚᱱ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱰᱮ ᱠᱟᱹᱦᱤ ᱱᱟ ᱠᱟᱹᱦᱤ ᱟᱵᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱫᱟ 20 ᱠᱤᱞᱳᱢᱤᱴᱟᱨ ᱨᱮᱰᱤᱭᱟᱥ ᱭᱟ 50 ᱠᱤᱞᱳᱢᱤᱴᱟᱨ ᱨᱮᱰᱤᱭᱟᱥ ᱨᱮ ᱠᱚᱭ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱵᱩᱨᱩ ᱟᱜᱟᱨ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱷᱟᱱ ᱦᱟᱱᱟ ᱦᱟᱹᱱᱠᱩᱣᱟᱜ ᱯᱚᱫᱽᱫᱷᱚᱛᱤ ᱛᱮ᱾ ᱡᱚᱵᱠᱤ ᱟᱹᱫᱤᱠᱟᱞ ᱠᱷᱚᱱ, ᱥᱩᱨᱩ ᱠᱷᱚᱱ ᱟᱵᱚ ᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱟᱡᱽ ᱨᱮᱱ ᱥᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱨᱮᱱ ᱦᱚᱲ ᱠᱟᱱᱟ ᱵᱚᱱ, ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱫᱚ ᱯᱤᱞᱪᱩ ᱦᱟᱲᱟᱢ ᱯᱤᱞᱪᱩ ᱵᱩᱲᱦᱤ ᱨᱮᱱ ᱦᱚᱲ ᱠᱟᱱᱟ ᱵᱚᱱ᱾ ᱟᱨ ᱟᱵᱚ ᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟ ᱵᱚᱱ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱤ ᱵᱟᱝ, ᱟᱯᱮ ᱫᱚ ᱱᱤᱝᱠᱟ ᱫᱚ ᱟᱞᱚᱯᱮ ᱯᱩᱡᱟᱹᱭᱟ, ᱟᱞᱮ ᱡᱮ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱯᱩᱡᱟᱹ ᱯᱚᱫᱽᱫᱷᱚᱛᱤ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱥᱮ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱯᱩᱡᱟᱹ ᱯᱚᱫᱽᱫᱷᱚᱛᱤ᱾ ᱟᱵᱚ ᱫᱚ ᱯᱨᱟᱠᱨᱤᱛᱤᱠ ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱵᱚᱱ ᱯᱩᱡᱟᱹᱭᱟ᱾ ᱟᱵᱚ ᱫᱚ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱜᱮ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱛᱷᱟᱱᱮᱢ ᱧᱮᱞ, ᱡᱟᱦᱮᱨ ᱛᱷᱟᱱᱮᱢ ᱢᱮᱱ, ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱛᱷᱟᱱᱮᱢ ᱧᱮᱞ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱛᱷᱟᱱ ᱟᱜᱟᱨ ᱵᱟᱝ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱨᱮᱦᱚᱸ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱞᱚᱴᱟ ᱫᱟᱜ ᱤᱫᱤ ᱠᱟᱛᱮ ᱚᱸᱰᱮᱢ ᱫᱚᱦᱚ ᱠᱮᱫᱟ, ᱟᱫᱚ ᱚᱸᱰᱮ ᱜᱮ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱛᱷᱟᱱ, ᱚᱸᱰᱮ ᱜᱮ ᱰᱚᱵᱚᱜ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ ᱚᱸᱰᱮ ᱜᱮ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱛᱷᱟᱱ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱟᱵᱚ ᱯᱟᱦᱪᱟᱱ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱜᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱨᱮᱫᱚ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱟᱛᱳ ᱨᱮᱢ ᱪᱟᱞᱟᱜ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱟᱛᱳ ᱨᱮᱜᱮᱢ ᱪᱟᱞᱟᱜ, ᱚᱱᱟ ᱟᱛᱳ ᱨᱮ ᱯᱟᱦᱞᱮ ᱟᱜᱟᱨᱮᱢ ᱵᱚᱞᱚᱜ ᱠᱷᱟᱱ, ᱦᱚᱲ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱟᱛᱳ ᱨᱮ ᱯᱟᱦᱞᱮᱢ ᱧᱮᱞᱟ, ᱚᱸᱰᱮ ᱡᱟᱦᱮᱨ ᱛᱷᱟᱱᱮᱢ ᱧᱮᱞᱟ, ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱛᱷᱟᱱᱮᱢ ᱧᱮᱞᱟ, ᱛᱚᱵ ᱫᱚ ᱵᱟᱰᱟᱭ ᱢᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱦᱚᱯᱚᱱᱟᱜ, ᱭᱟᱱᱤ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱦᱚᱲᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱭᱟ ᱥᱟᱨᱱᱟ ᱤᱭᱟᱹᱢ ᱧᱮᱞᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟᱛᱤᱧ ᱢᱮᱛᱟ ᱵᱚᱱ ᱠᱟᱱᱟ ᱵᱚᱭᱦᱟ ᱢᱤᱥᱨᱟ ᱠᱚ, ᱟᱵᱚ ᱛᱟᱞᱟᱨᱮ ᱪᱮᱫᱠᱟ ᱵᱤᱵᱷᱮᱫ ᱠᱚ ᱯᱟᱭᱫᱟᱭᱮᱫ ᱠᱟᱱ, ᱤᱱᱠᱟᱹ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞ ᱩᱯᱨᱩᱢ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱪᱟᱦᱮ ᱥᱟᱢᱟᱡᱤᱠ ᱥᱚᱝᱜᱚᱴᱷᱚᱱ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱜᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱵᱚᱱ, ᱡᱮ ᱟᱯᱮ ᱯᱮ ᱠᱩᱨᱩᱢᱩᱴᱩᱭ ᱛᱟᱵᱚᱱ᱾ ᱨᱟᱡᱽᱱᱤᱛᱤᱠ ᱫᱚ ᱟᱭᱢᱟ ᱯᱟᱨᱴᱤ ᱯᱚᱞᱤᱴᱤᱠᱥ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱦᱤᱱᱫᱩᱥᱛᱟᱱ ᱨᱮ ᱯᱚᱞᱤᱴᱤᱠᱟᱞ ᱯᱟᱨᱴᱤ 42, 43 ᱴᱤ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱞᱮᱠᱤᱱ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱫᱚ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱜᱮ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱮᱠᱡᱩᱴ ᱵᱚᱱ ᱫᱚᱦᱚᱭᱟ, ᱪᱟᱦᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱯᱟᱨᱴᱤ ᱨᱮᱜᱮ ᱵᱚᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱ, ᱟᱜᱟᱨ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱨᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱟᱜᱟᱨ ᱮᱴᱟᱜ ᱡᱟᱹᱛᱩ ᱟᱜᱟᱨ ᱟᱵᱚ ᱩᱯᱚᱨ ᱠᱚ ᱚᱛᱤᱠᱨᱚᱢᱚᱬ ᱠᱚ ᱤᱭᱟᱹᱭ ᱠᱷᱟᱱ, ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱷᱟᱱ, ᱩᱱᱠᱩ ᱢᱩᱸᱦ ᱛᱳᱲ ᱡᱚᱵᱟᱵ ᱵᱚᱱ ᱮᱢᱟ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱚᱝᱠᱚᱞᱯ ᱦᱟᱛᱟᱣ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱡᱟᱹᱨᱩᱲ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱨ ᱱᱚᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱ ᱥᱚᱝᱠᱚᱞᱯ ᱦᱟᱛᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱵᱚᱱ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱱᱮ ᱣᱟᱞᱟ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱨᱮ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮ ᱨᱟᱡᱽ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨ ᱮ ᱢᱮᱱ ᱠᱟᱫᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱟᱡᱽᱠᱤᱭᱚ ᱢᱚᱦᱳᱛᱥᱚᱵ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱡᱟᱹᱨᱩᱲ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱤᱧ ᱯᱟᱦᱞᱤ ᱢᱮᱱ ᱠᱟᱫᱟ, ᱵᱷᱟᱨᱚᱛ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨ, ᱨᱟᱡᱽ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨ ᱱᱚᱰᱮ ᱠᱚ ᱡᱮ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱯᱤᱪᱷᱞᱮ ᱫᱚᱯᱷᱟ ᱚᱱᱟ ᱨᱟᱡᱽ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨ ᱠᱷᱚᱱ ᱡᱮ ᱚᱞ ᱠᱟᱛᱮ ᱠᱩᱞ ᱠᱟᱱ, ᱚᱱᱟ ᱟᱨ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱵᱤᱨ ᱜᱤᱨᱟᱹ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱵᱚᱱᱟ, ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱥᱟᱢᱟᱡᱤᱠ ᱥᱚᱝᱜᱚᱴᱷᱚᱱ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱵᱚᱱᱟ, ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱜᱮ ᱟᱨ ᱦᱚᱲ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱵᱚᱱᱟ, ᱟᱵᱚ ᱡᱚᱛᱚ ᱵᱚᱭᱦᱟ ᱢᱤᱞᱟᱹᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱢᱮᱢᱳᱨᱮᱱᱰᱟᱢ, ᱪᱟᱦᱮ ᱚᱱᱮ ᱮᱱᱟᱝ ᱵᱚᱱ ᱨᱚᱲ ᱠᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ, ᱢᱟᱦᱟᱢᱟᱦᱤᱢ ᱨᱟᱡᱽᱯᱟᱞ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱛᱮ, ᱢᱟᱦᱟᱢᱟᱦᱤᱢ ᱨᱟᱥᱴᱨᱚᱯᱚᱛᱤ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱛᱮᱵᱚᱱ ᱮᱢᱟ, ᱛᱟᱠᱤ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨ ᱵᱚᱱ ᱵᱟᱫᱽᱫᱷᱚ ᱩᱛᱟᱹᱨ ᱠᱚᱣᱟ ᱟᱨ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨ ᱵᱚᱱ ᱤᱭᱟᱹ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱟᱨ ᱚᱸᱰᱮ ᱩᱱᱠᱩ ᱵᱚᱱ ᱢᱮᱛᱟᱣ ᱠᱚᱣᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱡᱮ ᱚᱱᱮ ᱚᱱᱟ ᱠᱮ ᱚᱞ ᱠᱟ ᱵᱚᱞᱮ ᱡᱮᱱ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱣᱟᱞᱟ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱯᱟᱨᱥᱱᱟᱛᱷ ᱫᱚ ᱟᱹᱫᱤᱠᱟᱞ ᱠᱷᱚᱱ, ᱯᱳᱣᱨᱟᱱᱤᱠ ᱠᱟᱞ ᱠᱷᱚᱱ, ᱡᱚᱵᱠᱤ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱵᱩᱨᱩ ᱫᱚ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱠᱷᱟᱹᱞᱤ ᱢᱚᱠᱷᱤᱠ ᱨᱩᱯ ᱛᱮᱫᱚ ᱵᱟᱝ, ᱞᱤᱠᱷᱤᱛ ᱨᱮ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱡᱟᱹᱨᱩᱲ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱡᱮ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱨᱟᱡᱽ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨ, ᱵᱷᱟᱨᱚᱛ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨ ᱮᱢ ᱠᱟᱣᱫᱤᱭᱟ, ᱟᱨ ᱤᱱᱠᱟᱹ ᱜᱮ ᱨᱟᱡᱽ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨ ᱵᱚᱱ ᱢᱚᱡᱽᱵᱩᱨᱤᱭᱟ, ᱵᱷᱟᱨᱚᱛ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨ ᱵᱚᱱ ᱢᱚᱡᱽᱵᱩᱨᱤᱭᱟ, ᱟᱨ ᱱᱚᱰᱮ ᱚᱱᱟ ᱫᱤᱥᱟ ᱨᱮ ᱯᱨᱚᱭᱟᱥ ᱵᱚᱱ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱟᱵᱚ ᱦᱚᱸ ᱚᱱᱟ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱵᱩᱨᱩ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱵᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱯᱤᱞᱪᱩ ᱦᱟᱲᱟᱢ ᱯᱤᱞᱪᱩ ᱵᱩᱲᱦᱤ ᱨᱮᱱ ᱵᱚᱱᱥᱟᱡ ᱠᱮᱫᱟ ᱵᱚᱱ, ᱥᱤᱫᱩ ᱠᱟᱹᱱᱦᱩ ᱪᱟᱸᱫ ᱵᱷᱟᱭᱨᱳ ᱨᱮᱱ ᱵᱚᱱᱥᱟᱡ ᱠᱮᱫᱟ ᱵᱚᱱ, ᱡᱚᱵ ᱥᱤᱫᱩ ᱠᱟᱹᱱᱦᱩ ᱪᱟᱸᱫ ᱵᱷᱟᱭᱨᱳ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱠᱚ ᱟᱡᱟᱫ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱠᱚ ᱟᱠᱚᱣᱟᱜ ᱡᱤᱣᱤ ᱠᱚ ᱟᱞᱟᱭ ᱞᱮᱫᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱪᱮᱫ ᱟᱵᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱚ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱮᱱᱟ, ᱮᱴᱚᱢᱤᱠ ᱡᱩᱜᱽ ᱨᱮᱵᱚ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱛᱟᱭᱱᱚᱢ ᱫᱚᱵᱚ ᱠᱟᱞᱟᱝ ᱫᱚᱞᱟᱝ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱵᱚᱱ ᱨᱮᱡ ᱦᱚᱪᱚᱣᱟ, ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱵᱚᱱ ᱨᱚᱰᱚᱡ ᱦᱚᱪᱚᱣᱟ? ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟᱛᱤᱧ ᱢᱮᱛᱟ ᱵᱚᱱᱟ ᱵᱚᱭᱦᱟ ᱢᱤᱥᱨᱟ, ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱡᱷᱟᱲᱠᱷᱚᱸᱰ ᱯᱨᱚᱫᱮᱥ ᱨᱮ ᱥᱟᱱᱟᱢᱟᱜ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱥᱳᱱᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱦᱤᱨᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱪᱟᱸᱫᱤ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱚᱠᱥᱟᱭᱤᱰ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱵᱚᱠᱥᱟᱭᱤᱰ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱞᱮᱠᱤᱱ ᱱᱚᱰᱮ ᱨᱮᱱ ᱦᱚᱲᱟᱜ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱟᱵᱚ ᱵᱚᱱ ᱢᱮᱱ ᱜᱮᱭᱟ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱠᱟᱱᱟ ᱵᱚᱱ, ᱢᱩᱞᱵᱟᱹᱥᱤ ᱠᱟᱱᱟ ᱵᱚᱱ, ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱢᱩᱞᱵᱟᱹᱥᱤ ᱠᱟᱹᱦᱤ ᱱᱟ ᱠᱟᱹᱦᱤ ᱟᱵᱚ ᱛᱟᱞᱟ ᱨᱮᱠᱚ ᱮᱲᱮᱭᱮᱫ ᱵᱚᱱᱟ ᱟᱨ ᱟᱵᱚ ᱵᱚᱱ ᱤᱭᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟᱛᱤᱧ ᱢᱮᱛᱟ ᱵᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱵᱚᱭᱦᱟ, ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱯᱟᱨᱴᱤ ᱯᱚᱞᱤᱴᱤᱠᱥ ᱥᱤᱠᱟᱹ ᱠᱟᱛᱮ ᱪᱟᱦᱮ ᱫᱚ ᱱᱚᱠᱨᱤ ᱪᱟᱹᱠᱨᱤ ᱨᱮ ᱦᱚᱲ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚ ᱛᱟᱵᱚᱱ, ᱟᱵᱚ ᱢᱤᱫ ᱡᱩᱢᱤᱫ ᱟᱵᱚᱱ, ᱢᱤᱫ ᱜᱟᱸᱰᱚ, ᱢᱤᱫ ᱢᱟᱹᱪᱤ ᱟᱵᱚᱱ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱰᱮ ᱨᱮ ᱪᱟᱦᱮ ᱵᱷᱟᱨᱚᱛ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨ, ᱪᱟᱦᱮ ᱨᱟᱡᱽ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨ ᱢᱮᱱᱟᱭᱟ, ᱩᱱᱤ ᱵᱚᱱ ᱨᱟᱹᱯᱩᱫ ᱠᱚᱣᱟ ᱟᱨ ᱩᱱᱠᱩ ᱵᱚᱱ ᱢᱮᱛᱟ ᱠᱚᱣᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱟᱞᱮ ᱚᱫᱷᱤᱠᱟᱨ ᱮᱢᱟ ᱞᱮᱯᱮ, ᱟᱞᱮ ᱚᱫᱷᱤᱠᱟᱨ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱞᱮ ᱮᱢᱟ ᱯᱮᱭᱟ? ᱟᱞᱮ ᱚᱫᱷᱤᱠᱟᱨ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱞᱮᱭᱟ ᱟᱨ ᱟᱞᱮ ᱚᱫᱷᱤᱠᱟᱨ ᱯᱮ ᱨᱮᱡ ᱮᱫ ᱞᱮᱭᱟ᱾ ᱚᱱᱟᱛᱤᱧ ᱢᱮᱛᱟ ᱵᱚᱱᱟ ᱠᱤ ᱢᱟ ᱛᱤᱦᱤᱧ ᱫᱚ ᱥᱚᱝᱠᱚᱞᱯ ᱦᱟᱛᱟᱣ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ ᱟᱨ ᱟᱱᱮ ᱣᱟᱞᱟ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱨᱮ ᱡᱮ ᱞᱮᱠᱟ ᱜᱮ ᱟᱵᱚ ᱵᱚᱱ ᱦᱩᱭᱩᱜ, ᱡᱮ ᱞᱮᱠᱟ ᱯᱮ ᱜᱷᱳᱥᱱᱟ ᱟᱠᱟᱫ ᱛᱟᱵᱚᱱ, ᱚᱱᱟ ᱨᱮ ᱡᱩᱢᱤᱫ ᱥᱮ ᱡᱩᱢᱤᱫ ᱯᱮ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ ᱟᱨ ᱵᱚᱱ ᱦᱤᱡᱩᱜᱼᱟ ᱟᱨ ᱟᱵᱚ ᱦᱟᱠ ᱟᱨ ᱟᱹᱭᱫᱟᱹᱨᱤ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱵᱚᱱ ᱠᱟᱹᱢᱤᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱜᱮ ᱱᱚᱰᱮ ᱵᱚᱱ ᱤᱧ ᱢᱮᱱ ᱠᱮᱫ ᱛᱟᱵᱚᱱ, ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱜᱮ ᱵᱚᱱ ᱥᱟᱢᱟᱡᱤᱠ ᱥᱚᱝᱜᱚᱴᱷᱚᱱ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱵᱚᱱ, ᱚᱱᱟ ᱢᱟᱦᱟᱢᱟᱦᱤᱢ ᱨᱟᱥᱴᱨᱚᱯᱚᱛᱤ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱛᱮ, ᱢᱟᱦᱟᱢᱟᱦᱤᱢ ᱨᱟᱡᱽᱯᱟᱞ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱛᱮ, ᱥᱮ ᱢᱩᱠᱷᱭᱚᱢᱚᱱᱛᱨᱤ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱛᱮ, ᱯᱨᱚᱫᱷᱟᱱᱢᱚᱱᱛᱨᱤ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱛᱮ, ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱦᱚᱲ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱛᱮᱵᱚᱱ ᱚᱞᱟ ᱟᱨ ᱵᱚᱱ ᱵᱟᱫᱽᱫᱷᱚ ᱠᱚᱣᱟ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱚᱱ ᱚᱱᱟ ᱫᱤᱥᱟ ᱨᱮᱵᱚᱱ ᱯᱨᱚᱭᱟᱥᱟ᱾ ᱤᱱᱟᱹᱜ ᱢᱮᱱ ᱠᱟᱛᱮ ᱜᱮ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱮᱫᱟ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱟᱹᱰᱤ ᱡᱚᱦᱟᱨ᱾